Kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ko te kumi logo ʻa tātou ki te vāhaʻa nei ʻe tuha pē pea mo te maʻuli fakalaumālie, ʻe kua tou fakatahi mai ki te kolo ʻaenī ʻo Liku ʻi te loto fale ʻo te faʻē ʻaenī ko Petelonila Fue. ʻE tou palalau pea mo te faʻē ʻaenī ʻo ʻuhiga pē pea mo te maʻuhiga ʻo te maʻuli faikole ʻi te maʻuli ʻo te ʻaho fuli. Petelonila, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pē ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana, siʻou maʻuli pē ʻi te pogipogi, mo te fetuʻulaki pē ʻi te gāue. Petelonila, ko te ʻau mai ʻo te fagona nei, ʻe mahino kiā au ia koe ʻaenī, ʻe ke kau kiā nātou ko te ʻu faʻē ʻe maʻuli faikole, pea ke kau foki ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Tahi ʻo te ʻOfa. ʻE feala lā ke ke fakamahino mai muʻa kiā mātou pe koteā ia tau faʻahiga mahino ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te maʻuli faikole? Kua lelei Soana. Ko he kupu maʻuhiga te faikole. Mai tana tupuʻaga ʻaē, ʻe maʻuhiga ʻaupitō ki tou maʻuli tokotahi, ki tou maʻuli fakafāmili. Ki te ʻu koga ʻe feala ke faigataʻaʻia ai tou maʻuli, ʻe ke ʻiloʻi ʻe ʻi ai tou tāpikiʻaga ke ke pāui ki te Laumālie Māʻoniʻoni, ke tokoni mai ki te ʻu maʻuli faigataʻa ʻe ke tau mo ia. ʻE feala pē ʻi te ʻu koga ʻaenī, Petelonila, ke ke fakamoʻoni mai, ka hoko he faigataʻa kiā koe ʻi tou maʻuli tokotahi pe te maʻuli fakafāmili ʻo koe, ʻe feala pē ke ke ui mai ko te mahafu ʻaia ʻe tahi, pe ko he faitoʻo ʻaia moʻo koe ia te faikole? Soana, ʻe au tui pau. Ko te maʻuhiga ʻaupitō ʻosi, Soana. Pea ʻe moʻoni pē ia. Te kita tau mo te faigataʻa, ʻe ʻi ai te kalāsia kehe ʻe feala ke foaki mai e te Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE foaki mai e te Laumālie Māʻoniʻoni te ʻu kalāsia, kae ke pupunu koe tou ia loto, pea ʻe mole feala ke ke logoʻi. Koia lā ʻaē Soana, ko te maʻuhiga ʻo te maʻuli faikole, mo he kautahi ke ke pipiki ki ai, ʻe maʻuhiga ʻaupitō ki tou maʻuli tokotahi, mo tou maʻuli fakafāmili. Feafeaʻi tau faifaitaki ia te maʻuli faikole, Petelonila, mo ka hoko leva tou kiʻi temi ʻaē ke faikole ai? ʻE ke fakaʻaoga pē hagē ko te ʻu faʻahiga fai ʻi te ʻu maʻuli fakatahi, ia te lau te losalio, pe ʻe ko koe pē ia ke vaevae fakahagatonu pē koe tokotahi ki te ʻAtua? Ki te koga leva ʻaenī Soana, ʻe kehe leva te maʻuli faikole ʻa tamatou kiʻi kautahi. ʻE mole mātou lau te losalio. Kamata pē Soana, tuku pē kau vaevae atu te ʻuhiga te kamataʻaga ʻa tamatou maʻuli faikole. ʻE mātou kamata ʻaki ia te kole fakamolemole. Pea lua, ʻe ko tamatou kole ki tamatou Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tolu, ʻe fakavikiviki. Pea fā, pea fai te kiʻi evaselio. ʻE ke ʻalu ki ʻoluga ʻo vaevae mai tau evaselio. Pea ʻosi pea fai te ʻu kiʻi kole momoli. Pea fakaʻosi ʻaki pē leva he "Te Tāmai i Selo". Pea hoki ʻosi ai leva tamatou maʻuli faikole. ʻE ʻi ai he tupuʻaga tāfito pea mo takotou fai ia te kiʻi faʻahiga fakatuʻutuʻu faikole ʻaia, Petelonila? Mai tana tupuʻaga ʻaē Soana, neʻe ko te tāpoʻou Marie Michelle Bernu, neʻe ko ia ʻaē neʻe haʻu lagaʻi tamatou te kiʻi kautahi ʻi ʻUvea nei, koia lā ʻaē, neʻe ko te faʻifaʻitaki lā ʻo te maʻuli faikole, ko te tāpoʻou ʻaia Soana. Pea koia ʻaenī kua mātou maʻuliʻi mai pē ʻo kaku mai ki te taʻu ʻaenī, foʻi lelei ʻaupitō ʻosi pē Soana. ʻE hagē ʻe toe fetogi tou maʻuli faikole, he teitei pē foki lā ke ke piko ʻi te lau pē te Alofa Malia, Alofa Malia. Kae ʻi ai pē te ʻu faʻahiga fetogi tou maʻuli faikole ʻaenī lā kua mātou fai. ʻAē lā Soana, ʻe lahi te ʻu kiʻi fānau mo te ʻu tāmai mo te ʻu faʻē kapau ʻe nātou fakalaka age ki te loto ʻēkelesia ʻo sisio ki tamatou maʻuli faikole, ʻe ʻi ai leva ʻihi kiʻi fāmili ʻe feala ke nātou fiafia ki ai, pea nātou olo age leva ʻaenī ʻo kau ki te maʻuli fakakautahi. Pea ko te lau lā ʻaia ʻo te kiʻi kupu lauʻitohi ʻaenī ke tuku mai, Petelonila, ʻe ʻi ai he kiʻi temi vaevae ʻo koutou, pe ʻe ʻi ai hakotou faʻahiga filifili ia te ʻu kiʻi kupu ʻaē ʻo te evaselio ʻe feala ke koutou faikole ʻi te ʻaho ʻaē ʻe fai takotou faikole? Ki te filifili leva ʻo te kupu evaselio ʻaē ʻo tamatou kiʻi tohi, ʻe mole feala ia ke ke haga koe ʻo fuli te pepa, te ʻu lau pepa. ʻE ke puke fēia pē koe te Tohi Tapu, pea ka kua ava tokotahi te Tohi Tapu, pea ko te evaselio leva lā ʻaia ʻe ke lau mai kiā mātou. Pea ko koe pē leva ʻe ta ʻalu lau mai mai muʻa, pea ʻosi pea hoki haʻu age foki ki lalo, ʻo vaevae mai te kupu evaselio ʻaē neʻe ke lau mai kiā mātou. Pea mātou pē leva tona metitāsio, Soana, te kupu evaselio ʻaenā neʻe Pea ʻi te kiʻi temi faikole ʻaē ʻe koutou fakaʻaoga ia te kiʻi temi faikole ʻaenī ʻe ui ko te kiʻi temi metitāsio fakalogologo? ʻE fakaʻaogaʻi Soana. ʻE ʻi ai te kiʻi temi ʻe feala ke mātou metitāsio ki he kupu ʻe maʻuhiga neʻe ke logoʻi ʻi te foaki mai e he kiʻi tēhina pe ko he fānau pe ko he tuagaʻane te evaselio ʻaia. Pea ko koe pe leva tau metitasio ʻi he kupu ʻae neʻe ke logoʻi ʻi tou loto ʻo fakamaʻuhiga pe ki tou maʻuli fakafamili, ki tou maʻuli ʻo koe tokotahi. Koʻeni mahino mai, Petelonila, ʻe ʻi ai pea mo te ʻu kiʻi fānau liliki ʻe kau ʻi te kautahi ʻaeni ʻa koutou ia te Tahi te ʻOfa. ʻE feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tanatou faʻahiga maʻuli e te ʻu kiʻi fānau ia te kiʻi fakatuʻutuʻu faikole ʻaia ʻa koutou? Ia Soana, neʻe lahi te ʻu kiʻi fānau ʻi te kamata ʻe ōmai sisio ki te faʻahiga faikole pea pipiko ʻi te nonofo fualoa. Pea ko te fakaʻaluʻalu pe ʻi te temi kua natou ōmai pe leva ʻo sisio mo muli ʻi te faʻahiga faikole, pea kua natou fia fai ki ai, Soana. ʻIo. Petelonila, ʻi te ʻu māhina ʻaeni neʻe feala ke fakaʻau mai ai te fagona ʻaeni ʻo Sagato Petelo Sanele kia tatou ʻi ʻUvea nei pea neʻe kua kaku mai ki te kolo ʻaeni ʻo koutou ʻi Liku. Koteā ia te ʻaluʻaga he faʻahiga koga neʻe feala ke ke logoʻi ʻi he kiʻi temi pe neʻe haʻu ai ʻo nofo ʻi te kolo ʻaeni ʻo koutou? Ko he koga ʻe maʻuhiga. Mai tana tupuʻaga ʻae, Soana, ʻe kita logoʻi ʻi tokita loto mo kaʻe kita ʻalu faikole mo tokita loto. Mole he tahi koga ʻe au kole, Soana, au kole pe kia Sagato Petelo Sanele ʻaki te ʻu koga neʻe fakahoko ki ai, tana loto mālohi neʻe foaki age e te ʻAliki, ke na foaki mai ke tou maʻuli ʻi te mālama agahala ʻaeni. Pea ʻi te temi ʻaeni kua fakalaka leva ia Sagato Petelo Sanele, Petelonila, ʻe feala pe ke ke tuku mai na ʻe ʻi ai pe hina ʻona fakaʻiloga kehe ʻi tau sio ʻi te ʻaluʻaga pea mo te maʻuli faikole koutou ʻaeni ʻo te kāiga ʻo te kolo ʻaeni ʻo Liku, pe ko te kiʻi kautahi ʻaeni ʻe ke kau ai, pe ko tou loto fale pe? Ia Soana. Ko he fehuʻi foki ʻe maʻuhiga kaʻe ʻi te ui ke ʻi ai hona maʻuhiga ʻi te maʻuli fakakolo, ʻi te maʻuli fakakautahi, ʻi taku pe sio atu, Soana, mole pe ko ia. Heʻeki pe maʻuhiga te, pe maʻuli au ki te tagata takitokotahi. Kaʻe ki taku sio atu pe ia ʻaku, ʻe maumau te ʻu koga ʻe feala ke hoko mai ki te maʻuli, koʻeni la te totatou maʻuli fakafenua mole pe la hona ʻuhiga. Pea meʻa leva la ke tou feafeaʻi, Soana? Ko ia tonu ai pe ke tou kole pe kia Sagato Petelo Sanele ke na foaki mai te kalasia ʻo te fefakamolemoleʻaki ki te maʻuli ʻo te tagata takitokotahi. Kua lahi pe te ui, Petelonila, ʻi te temi nei kua tokalavaki foki ia te ʻaluʻaga pea mo te maʻuli ʻa natou ko te ʻu fānau ʻi te vokasio ʻaeni ʻo te maʻuli fakapelepitelo peʻe ko te maʻuli taupoʻou. Koteā he faʻahiga koga ʻe feala ke ke taʻofi mai ʻi te hisitolia ʻo Sagato Petelo, tana tuku tona famili mo tona fenua kaʻe haʻu mamaʻo ʻo ʻaumai ia te evaselio kia tatou ʻi ʻUvea nei, hoko ai pea mo tana mate maletile? Ia Soana, ki te fehuʻi ʻaena ke fai mai, ko he fehuʻi maʻuhiga. Kaʻe tuku pe kau tali nounou atu, Soana. Kapau la kua logoʻi pe e te ʻu fānau te ʻu vokasio ʻaia ki ʻonatou maʻuli, kaʻe ki te maʻuli fakaʻaoʻaoga noa pe, Soana. Koia pe ʻae ke sio ai ʻe mole heʻeki ai he fānau ʻe natou hoha ʻi ʻonatou maʻuli ki te fekumi ʻaeni, ʻae hage la ko te palalau kua ke ui mai ai ia Sagato Petelo Sanele. He ko te tamaliki ʻi te temi nei ʻe muʻa pe kia natou te ʻu meʻa laloa noa fuli, kaʻe maʻia la mo te misa. Na Soana, ʻe tahitahiga pe ʻi te kita sio kia natou ʻe olo ki te misa, pea logo foki la ke feafeaʻi. Logo foki la he meʻa ke feafeaʻi, Soana. ʻE tahi fakalogo pe fika ki te maʻuli ʻa tanatou ʻu mātuʻa, ki te ako ʻa tanatou kiʻi fānau. Soana. Petelonila, koʻeni kua fakaʻosiʻosi pe leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi vaevae ʻo tāua, ʻe au tuku atu leva ʻi te lakaga ʻaeni, na kei ʻi ai pe hina ʻu kiʻi kupu ʻe tahi ʻe ke fia vaevae tatau age pea mo natou ʻaeni ko te ʻu faʻē, pe ko te ʻu fānau tafito ʻe fakalogo mai pe ʻe mamata mai ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuhiga ʻo te maʻuli faikole. Ia mālō ia Soana. Ko taku pe kiʻi fakaʻamu ʻe au fai atu heni kia koe tamai mo faʻē, ʻo feiā pe kia koutou ko te ʻu fānau. ʻE lelei tau feʻaluʻaki ʻi te maʻuli ʻe ʻi ai hou kautahi. ʻE koʻeni pe te kiʻi kautahi ʻaeni ʻe matou tapiki ki ai ia Tahi te ʻOfa, Laumālie Maʻoniʻoni. Naʻa kua ke logoʻi pe ʻi tou loto kua ʻi ai he kautahi ʻe ke kua fia ʻalu pipiki ki ai, koʻeni pe ia Tahi te ʻOfa, kei mole ke haʻu koe pea pupunu atu te matapā, ʻe ke haʻu pe koe ʻe matou tali fiafia pe tau haʻu ia koe tamai mo faʻē mo tau kiʻi fānau. Ia, kua fakamālō lahi atu, Petelonila. Pea kāiga katoa ʻe fagono pea mo mamata mai ʻi te afiafi ʻaeni, ko te katoa tula ʻaena te ʻaluʻaga pea mo he kumi logo neʻe fakahoko mai ki te faʻē ʻaeni ko Petelonila Fue, ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuhiga ʻo te maʻuli faikole. Pea ko matou tauʻine atu ai.